Tini jora wo chini Tripura hathái, ba Tiprasa bo panda wo, sor soba khe tong, illegal immigrants, Bangladesh rao chini Tiprasa rao no, 72 years from ye, suson khe ye, rape khe ye, murder khe ye, joto chini Tiprasa ni klái ye timo. Abo ni yo man bo panda wo, tini 7 bosor thang ya ye, soba khe ye tong ou. Abo ni ma kautma no, gubui ni kautma no, illegal immigrants ni yag ni, 12.5 loko Tiprasa rao, yag mani kautma no tini TPF, chaya nung ya khe ye, bo bai bo nai ye, pani kote bita ye, sal koti sato wati ya khe tini jora soba khe ye tong ou, kautma kaham himba, TPF ni soba ni 12.5 loko Tiprasa rao phruh bai nai hing ye, chung, je to jora TPF soba khe ma kautma no se tini ou, bo last ni haptong ni yo chung sisari ni, akhe khnari ni bo panda wo tini chung ma phai lai ni. Tini yo chini Tiprasa rao, je bo amchai ain mai khorang tongnai rao, nrao kha kamai rao, tini TPF rao phaimo, phainai 20 election bo panda wo, 5 bosor montri, MLA, MP sama bo panda wo, TPF rao panda soba khe ye tong ni hing ye. Abo ni ilo jodi se uaingsouh ha sing khe, abo no ni bol rung nai, 100% bol rung nai. Himba tini abo no srai srai sanai, tini bo hati paro tini bo phaimo ni hing, ma phaimo ni karon khe abo no, tini yo 70-72 bosor illegal immigrants rao, Tiprasa rao no sini khe ye, sal proti, tomo tebo sal baiya, baiyo. Kintu chini Tiprasa ni sajak rao no, rape khe ye buthe rao no sal baiya ong ye tongmo. Kautma rao no keha pho tuisa rao ya. Only one. 2014 ni 30 June ni mai yo, chini meeting khe ma tini ni tini wo, bini tini wo bai tini yo, chini Tiprasa ni hospital bo panda wo, khorang tuisa rao ha, khorang tuisa rao ha, tini pho no tuisa ye tong kho, khnai pho no tuisa nai, tini ya ha no tini yo sung sung tini Tiprasa rao no tong, hospital rao ha khe nai, abo tamo tini ni yo, ha tini soro, tini yo bo jora kautma rao tini yo joma sa phai ou. Tini jora chini Tiprasa 12.5 loko ni problem tma. Chini main problem tma, football rung ya ni de chini Tiprasa ni problem? Khwtwng maya ni de chini Tiprasa ni problem? Kuai chara maya ni de chini Tiprasa ni problem? Apona chara maya ni de chini Tiprasa ni problem? Joto 72 bosor tong rajniti khai ou, 5 bosor por MP, minister, MLA slái tabo. Kintu ba chini Tiprasa ni tini musla ya thong ya tong ou. Tini jora pho se rat phiyat phai ou tong ou. Khrouh ni bike kaya thangmi pho no, brao no sikha ou porjonto, rod bai bui ye, da bai bui ye porjonto tini yo, soi wo tong tini yo, post office soman tini yo, buthe tini yo jora pho se. Tiprasa ni neta rao, vote ni skang khe sa ou, nrao ang no vote di di, nrao ni joto se hamya chaya, maithai sothai, rape murder khemo joto se hamya chaya rao no, chung saiya di di nai hing ye sa ou. Tini yo 70-72 bosor khe neta, Mayung ni khe neta ong ye tongnai rao, Tiprasa rao neta rao tini nrao nuh ya de? Sal pho ni social media, YouTube kholo khe, sal ha kho pai ya, gonta ha kho pai ya, tini Tiprasa rao no buthe ya tongmo. Tini Tiprasa ni neta rao nrao nuh ya de? Abo no tini yo chung joto pho sima khe nai. Abo panda wo tini yo chung Tiprasa rao ma khe sinai. Tini jora wo khe chung ma mchi nai. Tini Tiprasa rao sini ni klái mani karon tma? Ma mchi ya abo. Abo ni karon tei keha tong ou. Abo ni yo chini Tiprasa ni leader, Tiprasa ni neta, Tiprasa ni neta, brao ni tuimung, brao ni tuimung, brao ni naimung, neta ni bo se aro brao ni tongmung hamya. Abo no chini Tiprasa rao, Bangladesh ni dalali ong ya ong ya sing khe, MP pho ma chaya, minister pho ma chaya, abo ni khe joto chair, 5 bosor ni chair, MLA patta, MDC patta no khatoi, tini jora 5 bosor, Bangladesh ni dalal ong ye, Tiprasa 12.5 loko rao no, birman khlai ri ye tong ou, tini no chung srai srai si ha. Tini mokol kri khe, nini Tiprasa no ki football rung ye mani jahoro seleng khlai ma tong, jobab ma ri nai. Ya khe mukti le kong ni bai chama ya, nung ya. Thangphai ba po, khe lama thik khe ma phi ha ye. Thangphai Islam bo jani incident, incident, rajma bai phiro phiro hai khe. Sa police ta ya. Bra khe tung chok bo lai yo, pona chara bo lai yo, football phuru lai yo. Abo ni bo dini rang football lai, Tiprasa no bo mam sinai. Nrao tman bo panda wo vote mari, tman bo panda wo nrao MP minister song. Tiprasa ni 12.5 loko, illegal immigrants Bangladesh rao no, sal phrong phrong se rat khe ye buthai yo. Officer ktor ktor no buthai yo. Abo ni phiyo man panda se Tiprasa rao, dera dera chini salmari wo, 2021 ni borsi wo, phai di, joto thang ye, chini ADC election ri ye, joto thang ye, chini Tiprasa no panda wo, rokha khe nai hing ye tini bo zaga wo, tini bo brang tma ye tong, abo ni panda wo tini Tiprasa rao ma khe sinai, Tiprasa rao leader buino ma sinai, tongmo no tini 72 bosor kaha, gboing leader maya bo panda wo, tini Jaja Chudhury tini se chung mayo, chini Miss PK madam, gboing leader, 12.5 lakh Tiprasa rao no, keha bo illegal immigrants no thukhlai ye, boro ni illegal immigrants no delay, delay deport khe ye, 12.5 lakh khe ye bo delay, ang abo no nainai hing ye tini Jaja Chudhury tini se chung mayo achai tongmo, gboing leader no chung ma sinai.